Kelang-kelang sora konco-konco kaltuna, en aku lagi bagendari i Terminal AKAP, nah, Terminal AKAP Pekanbaru, ya. Isen mia kaltu, mala enggo lako berangkat bus-bus, isen mo kalak i merbaris karina. Jadi en aku posisina bagendari pas menaruhken dengan lako mulak ia mi kuta kan, lako mertahun baru. Ya, jadi aku kerna oda mulak, kaltuna, ya, bagen mo, ya, menaruh-naruhken kalak bo. Ah, ngale basoh. Jadi, ya, bagi be sisampangken mo, impal. Padahal iba syukuri, ya, weh, bagi mo. Oke, yang pasti hanjar-hanjar ke karina kaltu, merkininjuah i perdalanen ise si mermulaken na mi kuta, bagi ma kami merkininjuah ma mo si tong i tanoh pengeranton en tong bagi. Jadi en kutenahken bendeda kaltu, ya. Mulak ke nan i kuta nai, ya, embahi ke mo siluah da, siluah i kuta nai. Asa kade ma ti. Asa senang ma diri nan. Lolo ma ukur nami nan kisambut ke kan. Asa lot ma siahen nan i kuta nai. Ulang ke lupa merembah jering, pote. Baru kade deng ti? Kacang tanoh. Biasa i luah-luah i kade nai, kuta nai. Baru ulang lupa ke embah ke nan gadong kayu kaltu, sen gedar-gedar kade, gadong kaltu. Jadi embah ke nan i kuta nai da. Baru kade deng? Kabo mala lot, baru jeruk terutung da ko. Ah, i caca meong nai kaltu. Pot diri mangan jeruk. Jeruk terutung i kuta nai. Man sambal diri mangan nan sen. Baru kade deng? Baru ikan asin da ko, ikan asin kepala batu. I kuta nai narih murah deng, sen menter merdengak nai kaltu harga ikan asin. Meharga nol ikan asin daripada ikan sideban. Merjakat mi dak dikate. Jadi mia kaltu, ya, sehat-sehat namo kita karina, selamat menyambut tahun baru, ya, tahun baru 2025. Semoga kade mo makin mendena mi jolona, makin maju namo kita. Dan, ya, bagi mo lebe, makin merantal mo, makin sehat namo kita karina, makin merkade ti. Ya, makin pokokna i tahun 2025 en, ya, ulang ke lupa merembah luah. Ingo intina. Oke, lias ate.